ती लेके बेटी, ईस गे कम्मे ती धम्मे ती हुरमी चीजन लेके जुड़चकी रअन लेके बेटी। इन्ना बस चिन्हा पल्ले के लेके गुण लेके चलबोर बेटी, मगर कभी लेके मला को बेटी। इन्ना आना लेके टिड़ोम बाग में बाने बेटी, मगर कभी लेके टिड़ा कभी लेके पोल्लोर बेटी। अपने आप अंदर के खतरो लेके कालरो बेटी, अपने पहुड़ मनो कालरो लेके बेटी। आस लेके चीबा खाना बेटी, चीबा करू, चीबा खानुम लेके रहता लो बेटी। और तो लेके बेटी, टिड़ोम बाने कभी टिड़ा कभी लेके पोल्लोर बेटी। उर्मी लेके निर्कल लेके रही बेटी। इन्ना दुधी अम्मी चे आगुना लेके एन पोसचन, एन परदचन बेटी। एंग्है ते लेके बेईमानी, छल, कपट कभी लेके मला, मुर्गी चेंगना, ईसै किसै, इन्ना हुरमी अड्डा जगह कभी मला, हुरमी रत मना। इन्ना धरम गड्डन बरे, धरम कत्थन सिखरे, धरम की बुद्धि ले। और हुरमी अड्डा जगह की जो मन में सोच रही, जो मन में भोग रही, आज हुरमी अड्डा, और हुरमी अड्डा जगह की हुरमी अड्डा जगन ती लेके एराय। इन्ना हुरमी अड्डा जगन ती एराय खोजो, हुरमी अड्डा जगन ती लेके। इन्ना साफ सफाई जो हुरमी अड्डा दाव लेके रखा। चाला ये बग्गे, ये चाला ये बोलन ती लेके एरा खोजय आयो। इन्ना लेके, इन्ना परदुपस भी लेके एरा खोजय, एड़पा पल्लिन ती लेके एरा खोजय, जनी छवन ती एरा खोजय। इन्ना जनी छवन ती कोई लेके, इन्ना साथ लेके नंदा बेटी। इन्ना धर्म दीदी लेके, इन्ना पुता लेके, इन्ना धीरे धीरे लेके बरओ लेके बेटी। और बात कत्थन लेके मेनो लेके बेटी। और दुश्मन ऐसे करे कि बात कत्थन माँ मेनो बेटी। आज लेके और गाड़ी घोड़ा लेके एकासे सेवा पूजा लेके नना दरकार नहीं। उर्मी चीजन ती एन एरोर खोजन बेटी, एन रअदी के रअदन लेके। आदि शक्ति, आदि धर्म संग जगत बेटी। एकसन लेके प्रभाव कभी लेके इन्ना लेके, माँ लेके इन्ना लग्गा चिओर लेके बेटी। कतरो मुंडकर ओ, कतरो मुक्का होंडोर बेटी, अदिन एन रअदन लेके बेटी। कभी लेके सहाय, कभी लेके मना मत। इसका मन्ना बेटी, फुटका लेके मन्ना लेके बेटी। इन्ना आगे लेके, आस लेके, इन्ना बढ़रआलदास। तो एम निकस आगे बढ़रओ, बाग ना लेके बाने बेटी, और किस्सी लेके ओनोर मोखोर, और उलोर बेटी, एरखोर बेटी, और कोहा गिदा, अट्टो हड़ा लेके ओनोर पतरी, ओनोर मोखोर बेटी, ते एकस मनो जिया खतरो, और किस्सी लेके लोकर और खिझारो बेटी। तो एकस आगे बढ़रओ, ने धर्म और ने आदि फाल खतरी। एकस ता फाल खतरी, इन्ना मन्ने की फाल खतरी, धर्म की सीधा फाल। अमे मला याबो, अन चाला यो, इला माखा सिवाना नू। अन मला याबो, अन बंगा यो, इला माखा पूजना नू। अन मला याबो, अन चाला यो, इला माखा सिवाना नू। अन मला याबो, अन बंगा यो, इला माखा पूजना नू। पूजना सारा चीजन ती लेके एन्ना कोदरा पड़ो लोहा लक्कड़ चीज का। इन्ना लेके हेडलाइट ती लेके, इन्ना ब्रेक ती लेके, इन्ना हवा ती लेके, सारा चीजन ती लेके, एरा खोजय सारा चीज ती लेके, इन्ना लेके कमरी। तो लेके नींद लेके मेंटेनेंस लेके ना रहो, एन्दरा चीजन बराम पीछे तरफ से सब पूछा। जिया कया लेके नींद लेके उर्मी चीजन पवित्र रहने उर्मी साथ साथ। धरती चाला आयो बंगा ई चारी कोणा ती लेके एरा इन्ना आदि शक्ति आदि धरम सरना झंडा ती एरा खोजय लेके निंगन याद नन्दम, ख्याल नन्दम, विचार नन्दम आयो। इन्ना एकसन लेके भूल लेके कभी लेके मना पूजा मुख मड़े के याद चिके, ध्यान चिके, ख्याल चिके, विचार चिके। ई लोहा लंकड़ चीज को गाड़ी घोड़ा की इन्ना पूजा पसम मना लेके रई। उर्मी अड्डा जगह ती लेके रोको दिन बेटी, उर्मी अड्डा जगह ती लेके इन्ना रोक छेक लेके ना, एकसन ही अड्डे को कोई अड्डा ती लेके गरहा कट्टा मामा। इन्ना चक्कन नूर की, तो चक्कन ती लेके एन्दरा हम लेके मामा। इन्ना एन्दरा मनो, इन्ना धर्म ती लेके, और धरती ती लेके, सारा चीजन ती तोड़ोस बेटी, एकसन ही अड्डा ती कसरत। हे धर्मे धरती चाला आयो बंगा ससुता, ये हदर मादे शक्ति लेके एरा, ये हदर शक्ति लेके एरा, इन्ना लोहा लंकड़ इन्ना चारी कोड़न ती लेके, इन्ना सिंदरी को, ये धरती की सिंदरी को, धरती आई ना के, टाप लेके गाड़ी घोड़ा, लोहा लंकड़ नु मुनिया लेके दाव लेके रखा है। उल्ला माखा मुंह में लेके ध्यान मना, ध्यान मना, उनको घंटा तीन, हेचका मुक्का नीला नील तोड़ के, एकसन एन्दर चीजन बराम के एन्दर चीजन स्वागत कीचा। नीन किनारा के दिके, नीन रस्ता ती कोई, नीन पायड़ा ती कोई, उल्टा पल्टा रस्ता बड़न, कभी लेके काला कीचा। इन्ना लेके इन्ना जनम चिचकी रअदिन, करम चिचकी रअदिन, इन्ना मानुष रूपे चिचकी रअदिन, उर्मी लेके गरहा कट्टा, बधारी लेके इन्ना धर्म ती, धर्म शक्ति ती लेके गाड़ी घोड़ा। इन्ना उर्मी अड्डा जगह ती। हर बार अड्डा जगह ती दाव लेके मना चाहिए। इससे किसन किसी चीजन बदम नहीं लेना खत्म। दार धक्का चक्का पीछे किनारा। और आदि शक्ति ती लेके किनारा लेके नाम के उर्मी डहर में जगह ती लेके आयो। एकसन कालो और बरो, ऊखा माखा, पुरना, बेरना, उर्मी डहर में जगह ती एरा। गाढ़न करो, डोड़न करो, एकसन कालो, उर्मी डहर में जगह ती, घर में डहर में चला करो, बचाव निकलन के, ईड़ो, ईड़ो मना। जय धर्म, जय धरती, जय चाला आयो बंगा चारियो। इस वीडियो के माध्यम से देखिए, तिगरा सरना में किस तरह का गाड़ी पूजा किया जा रहा है। तो हमारे आदिवासी भाई बहन से हम अपील करते हैं कि इसी तरह सब नया गाड़ी खरीदे या पुराना गाड़ी, तो सरना स्थल में लाके पूजा करना चाहिए। हम लोग का सरना स्थल ही एक सुंदर मंदिर है और हम लोग को गाड़ी घोड़ा कहीं दिवड़ी मंदिर मड़ई में नहीं ले जाना चाहिए। हम लोग का एक पुरखा का रीति रिवाज, प्राकृतिक का पूजा स्थल सरना धर्म है, यही पवित्र है। तो इसी में ही लाके गाड़ी पूजा करना चाहिए। जय धर्मेश, जय चाला। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जय धर्मेश।